Sarap talaga, santong ka. DMSUA. Ako. Kau kau jangan berlalu dia lu. Hoi dong. Na mari. Aoleang min pai. Salam ya. Kau ilis kan. Versus BPL committee. Mampre. Ai, vite la, hai la ben. Oi, anyai te kini ba tu. Kap dang ayo. Kau isu. Kuku mai. Kuku mai. Oh, kon la kui. Aku ni pesai ka mai sang dengan ada. Kini apa lalu? Elim, elim cara mana? Apa sedang ni? Iko apa dah ko? Ini apa? Iya.